Salam untuk semua. Kembali lagi saya menyapa rekan-rekan di mana pun Anda berada, masih seputar adat istiadat di Kepulauan Nias, secara khusus di wilayah Kecamatan Alasa, Kabupaten Nias Utara. Kemarin saya sudah mengupload sebuah video, yaitu salah satu syair, notasi, acara fame'e afo di adat Nias, di mana hal itu selalu dilaksanakan baik di acara pesta maupun acara-acara besar lainnya di Kepulauan Nias ini. Dan kemarin itu secara khusus kepada kaum ibu-ibu sowatö ataupun tuan rumah. Dan biasanya kalau ada acara pesta seperti itu, fame'e afo ini selalu berbalas pantun antara pihak kaum ibu-ibu sowatö atau tuan rumah dengan pihak ibu-ibu tome atau tamu yang datang. Maka kali ini saya mencoba memberikan sebuah cuplikan syair dan notasi, bagaimana juga dengan para kaum-kaum ibu tamu menyambut pantun atau syair daripada fame'e afo ini kepada sowatö ataupun kepada tuan rumah. Mari kita saksikan, lihat cuplikannya. Lau ba ira ina, matema nafomi. Ena'ö na manganga manö, lö ma'angonaisi ami, ba lamane khöda sanörö lala. Hiza ba oroma wa'owökhi dödöra ya'ira tome andre, ba oroma wa ba mbanua saröu latörö. Iza'i, langanga manö nafo, lö la'angonaisi. Börö da'ö, da ma'andrö saohagölö khö ndra ina. Inagu ya'ugö le moroi khömi nafo ma'awö bago. Ga'agu ya'ugö le moroi khömi nafo ma'awö bago. Fefu ndra ina moroi ba zowatö le moroi khömi nafo ma'awö bago. Iza we ira ina ba mabagini khöma sa'ae. Inagu le tatema nafo awö bago. Inagu le tatema nafo awö bago. Ga'agu le tatema nafo awö bago. Fefu ita ndra alawe dome sato sibai le tatema nafo awö bago si oroi danga zowatö. Afo si lö mataha manganga, afo si lö mataha madiloi, buala danga zowatö, buala danga zonuza. Mamaola-maola zowanua we'ina, mamaola-maola zohadi, ifao danga, ifao göli, ifao wamoto-motokhi ba dödögu, ba dödömi inagu mo, töi ya'ami. Duhu wa no tumbu khömi lala wamoto-motokhi we'ina, duhu wa no tumbu khömi lala waneha-nehagö, ya'ami si mane sowatö, iza'i wa ma'ila-ila, iza'i wa madema-dema, wa khömi nösi mbola indrö-indrö, nösi mbola si hönö la'a-la'a, bola mini otaraŵa, buala danga zowatö, buala danga zonuza. Tatema nafo awö bago le ira ina. Tawuo masire balaki, tawuo masire ana'a, tawuo sobulu gasi-gasi, tawuo sobulu mara'ata, nitanö ba hambo gosali, nitanö ba hambo ledaŵa, si sindro-sindro lö lata, si sindro-sindro lö anöita, sanörö yaŵa ba mbawa du'asa, sadölö ba mbola lahina, sumange dome ono zalaŵa. Tatema nafo awö bago si oroi danga zowatö. Gambe niha re nilata, gambe ba buku ba kota, nilölö ba zinga gosali, nilölö ba zinga ledaw̃a, gambe si sandrohu niha, safu si sawai bua zi wulaw̃a, ösi mbelu mbola nafo, ösi mbelu mbola lahina, sumange zinau zinöwu gana'a, salua ba dalu gola yama. Tatema Manafo awö mbago si oroi danga zowatö. Betua tuturu hösi, betua tuturu gara, betua utosi wailönga, famaruka nafo hawa oya ösi mbola ni'otaraw̃a. Tate manafo awö mbago si oroi danga zowatö. Fino mazagi mazaga, fino belu, fino awa, fino sisa ndrohu woha, lö uaga ganau töwöria, tegaö lö moroi ba harita, ni'oho ba gaya-gaya, fino kumöyö, fino mbanua, fino börö zamuhua, tenga ni'ogoli'ö madawa, ha ni'ogoli'ö fa'igi mbawa. Tate manafo awö mbago si oroi danga zowatö. Bago masirei balaki, bago masirei ana'a, bago haria lölö göba, bago siriri sinamasa si lamoha zonganga, sanarau danga zame'e, sogitö danga mame matema. Hezo latanö lahaya ba gao töförö magöba, darö mono mbulu döla, danö mono mbulu döha, ba ha zogökhö zondra'aga didi akhi ganama kalo akhila wöndröma. Nikhökhö ba galo köla, nikhoi ba galo manawa, i'otölu-tölu rozibu, i'odua-dua rozihu, wa ilösö ba haga mbawa, ileu ba haga mbanua. Mosigu-sigu me ma'a, mowewa hö me manganga, da'ö zi sara wa wahua baura zi döfi hua baula yama. Lö masi bo'ö lölö nafo si lima endronga, ma'irö'ö mabeya wa tobali sulu baga khömita, buala danga zowatö, buala danga zonuza. Tate manafo awö mbago si oroi danga zowatö. Nö sinuwu galimawa öri, nö sinuwu balota mbago, föfö nafo si rau uwu zi hönö, nitema ninada na wendru ere, gowasa si lima nganu'i, nihösö mböwö zi agau ba danö. Tate manafo awö mbago si oroi danga zowatö. Tate manafo awö mbago si oroi danga zowatö, he. Itulah tadi sebuah cuplikan syair dan notasi yang dilaksanakan oleh kaum ibu-ibu, dalam hal ini para tamu atau tome yang hadir ketika ada acara besar atau ada pesta pernikahan di adat Kepulauan Nias. Saran dan kritik serta masukan selalu kami harapkan untuk perbaikan kami di kemudian hari. Jangan lupa silakan diberikan di kolom komentar di bawah. Terima kasih, sampai jumpa lagi di masa-masa yang akan datang. Salam dari jauh, ya'ahowu.